أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى بعلومه يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali bak awaiq nyang keupeuet teuntang masalah bicara malam nyoe, yaitu masalah nafsu. Ya. Yaitu bak awaiq nyang keupeuet teuntang masalah nafsu. Nafsu nyang peurtama yaitu nyang biasa-biasa tadeungoe lé geutanyoe nafsu amarah. Man sigohlom tanyoe tamong dalam bicara nafsu, teuleubèh ilèe oleh peungarang yaitu Imam Al-Ghazali neupeugah, seumoga neumeulakèe oleh Imam Al-Ghazali beuneupeulihara geutanyoe mandum daripada nafsu-nafsu nyang hana göt. Pakon geumeudo'a Imam Al-Ghazali? Kareuna bahwa nafsul amarah nyoe adalah seumudarat-mudarat sigala musôh. Paléng brat jih. Dan deungon nafsu amarah nyoe bala nyang paléng rayeuk, bala nyang cukup hèk teuh tahadapi. Dan dak teukeudi ubat-ubat nyang paléng sukar sigala hal untuk tapeuubat daripada nafsul amarah nyoe geuhön. Dan peunyakét nyang teukandông di dalam nafsu amarah nyan pih cukup brat. Teuman lé Imam Al-Ghazali neupeugah, untuk geutanyoe mangat seulamat daripada nafsu-nafsu nyang hana göt, beutamiliki lé geutanyoe cara jih atau hilah beuna dua peukara. Beuna dua peukara. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Töh teuman dua peukara nyan untuk taprang nafsu, peurtama ilèe nafsu amarah. Nyang peurtama, nyang mana taanggap bahwa nafsul amarah nyoe musôh. Musôh nyang itamong dalam sanubari geutanyoe, dalam tubôh geutanyoe. Geupeurumpamaan oleh Imam Al-Ghazali lagèe sidroe pancuri. Sidroe pancuri bila ka itamong di dalam rumoh geutanyoe, nyan cara bak geutanyoe untuk leupah daripada pancuri nyan sulét. Kareuna watèe ka meukalön pancuri nyan hana laén jih tujuan. Nyoe pancuri ka meukalön ngon jih, nyoe itamong lam rumoh geutanyoe, ipoh teuh. Kiban cara jih beujeuet iplueng. Meunan keuh nafsu. Nafsu amarah nyoe bila ka jitamong dalam tubôh geutanyoe, nyoe cukup sulét untuk taprang beuiteubiet. Sama lagèe huköm itamong pancuri dalam rumoh geutanyoe, di pancuri nyan diilah daya kiban cara beujeuet dicok barang geutanyoe, meunyoe teukeudi meukalön ngon geutanyoe hana kompromi, hana tawar-menawar. Jih nyang peureulèe barang geutanyoe dan watèe meukalön ngon geutanyoe, hana peureulèe jih keu geutanyoe, meulainkan cit ipoh teuh. Nyan keuh meunan nafsu amarah. Tréb keu tréb jipeubinasa geutanyoe oleh nafsu amarah. Sesungguh ulama sufi berkata mereka itu, sesungguh nafsu itu enam pembahagian. Meunurôt neupeugah dalam syarah Al-Baradah, nyang neukarang oleh Kharbuti, meunyoe ulama sufi atau ulama tasawuf, geubagi teungku nafsu nyoe keupada nam macam. Eunteuk watèe tabaca satu persatu daripada nafsu nyoe nyang nam macam, nyang töh geutanyoe. Pat töh taduek lé geutanyoe lam nam macam. Insya Allah. Nyang peurtama ilèe, al-awwalul ammaratu bissu'. Nyang phôn that yaitu nafsu amarah. Wahiyal lati tamilu ila tabi'atil badaniyyati, wa ta'muru billazzati والشهوات الحسية، وتجذب القلب لجهة سفلية، فهي مأوى الشرور ومنبع الأخلاق الذميمة. Dianya nafsu amarah yang pertama itu allati, yang cenderung ianya nafsu kepada tabiat badan. Nafsu amarah itu adalah nyang leubèh meungarah keupada tabiat tubôh teuh, nyang ilakèe lé tubôh, nyan nafsu amarah. Wa ta'muru bil lazzati wasy syahwatil hissiyah. Dan lé nafsu amarah, ijih, teungku, diajak geutanyoe bak nyang lazat-lazat, nyang jeuet keu syahwat-syahwat geutanyoe, hinan diajak jih. Bak maksiet, bak nyang mangat-mangat, nyang keunan itajô jih. Nyang keunan diajak geutanyoe lé nafsu amarah. Wa tajzibul qalba li jihati sufliyah. Dan menarik ianya nafsu akan hati bagi jihat sufliyah. Maka bermula dianya jihat sufliyah itu ditempati keburukan dan tempat lahir atau tempat terbit akhlak-akhlak yang tercela. Lé nafsu amarah ditarék até geutanyoe keupada jihat sufliyah. Makna jihat sufliyah, yaitu dipeuteumpat geutanyoe lé nafsu nyan bak teumpat-teumpat nyang hana göt, nyang syurur, nyang hana göt, ya, nyang brôk. Ha. Dan iteubiet, teungku, bak nafsu amarah nyoe, yaitu akhlak-akhlak nyang hana göt. Ya. Bak akhlak-akhlak nyang hana göt nyan bak nafsu amarah iduek jih. Li annaha mabda'ul kibri wa nahwihi. Karena sesungguhnya nafsu amarah itu muncullah sifat takabur dan lainnya. Rupanya bak nafsu amarah lahé takabur. Lahé sifeuet nyang hana göt, sifeuet nyang geuceula lé Allah. Kareuna sifeuet takabur nyoe kon sifeuet manusia. Sifeuet Allah. Meunyoe sifeuet manusia geupeugèt takabur droe geuh, nyoe, teungku, na raja di ateueh raja. Ha, meunyoe geutanyoe tapeugah hayeu, na ureueng hayeu lom di ateueh geutanyoe. Meunyoe tapeugah geutanyoe kaya sehingga geutanyoe takabur, na ureueng lom nyang paléng kaya daripada di ateueh geutanyoe. Al-Mutakabbir nyoe adalah sifeuet Allah. Soe mantong nyang menjelma deungon sifeuet Allah, maka ureueng nyan tergolong daripada ureueng nyang mengerjakan dosa rayeuk. Ya. Pat jiduek sifeuet takabur nyan? Muncul dan lahé jih bak nafsu amarah. Bak nafsu nyang peurtama neubagi lé ulama sufi, nafsu nyang hana göt. Wa hiya nafsul kuffari wasy syayathini wal fasiqina. Dianya nafsu amarah itu nafsu orang-orang yang kafir dan nafsu orang-orang yang, peue nan ikheun, orang-orang yang munafik, orang-orang yang fasik, dan juga syaitan-syaitan. Ya, kalau nafsu amarah nyoe jiduek phôn ilèe bak ureueng-ureueng kafé teu. Kareuna ureueng kafé memang sombong dan takabur. Awak nyan peureulèe kelezatan, kalau iba lé tabiat jipeubuet laju peue nyang galak, peue nyang hawa lé tubôh. Ya. Peubuet laju teu. Nyan berarti didorong oleh nafsu amarah. Kemudian, syaitan. Syaitan nyang anggap droe leubèh daripada Nabi Allah Adam, sehingga, teungku, peue nan ikheun, han itém sujud keu Adam, yaitu ayah daripada syaitan, yaitu Iblis. Al-fasiqin, ureueng-ureueng nyang fasék. Töh ureueng fasék? Ureueng geuhareukat lam dônya sagai, teungku, geuhareukat, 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 geuhareukat. Tapi gobnyan hana teuingat geuh keu Allah. Hana teuingat geuh keu peurintah Allah. Meunyoe geutanyoe ureueng agam, geutanyoe keupala rumoh tangga, barô teukeujôt teuh watèe taneuk peunikah aneuk miet. Nyan ka teukeujôt teuh. Ya, barô tapeutoe droe ngon teungku imeum. Barô tapeutoe droe teuh bak musala. Barô tapeutoe droe teuh bak ibadah-ibadah. Karena na tujuan teuh. Ya. Meunyoe baro tapeutoe droe, atau lé geutanyoe sigoe-goe taát, sigoe-goe maksiet, enteuk ukeue keu lam nafsu amarah itamong gobnyan. Sigoe-goe taát, sigoe-goe maksiet. Alèh nyan lheueh maksiet, meunyeusal ka lheueh geupeubuet. Nyan na nafsu laén enteuk. Ureuëng fasek nyoe adalah ureuëng nyang hana seumayang jibangat takheun. Dan bermula nafsu yang kedua itu nafsu lawamah. Wahiya, dan bermula dianya nafsu lawamah itu allati, yang mencahaya ia dengan cahaya hati, maka taatlah ia seseorang pada satu kali dan maksiat ia pada kali yang lain. Kemudian menyesal ia, maka mencelalah nafsunya atau dirinya. Dianya nafsu lawamah itu tempat terbitnya penyesalan. Karena sesungguhnya nafsu lawamah itu mulai daripada menjaga-jaga ia dan penyesalan ia daripada hal-hal yang tiada diinginkan dalam agama. Untuk taturi daripada nafsu lawamah nyan, yaitu bak diri droe teuh maséng-maséng. Sigoe-goe geutanyoe taát. Sigoe-goe maksiet. Watée ka tamaksiet, meunyeusal teulé. Khok-khok lé tuboh teuh. Alah hai jiwa hai, alah hai nafsu hai. Ya, nyan yaitu nafsu, peunaikheun nafsu lawamah. Nah, nyan kon na bak geutanyoe. Geutanyoe sigoe-goe teungku maksiet, sigoe-goe taát. Teuma nyang maksiet nyang rayeuk, pane na laén bukon tinggai seumayang. Maksiet nyang paleng rayeuk seumayang tinggai. Nyan keuh. Sigoe-goe dalam 3 minggu, geutanyoe taát teulé. Alèh nyan ka maksiet teulé. Ya. Alèh nyan meunyeusal lé. Nyoe teungku nafsu lawamah. Nyan ét na nilai nyang kira-kira penjelasan pat nyang kira-kira peureulèe neutanyong. Untuk tapeugadôh tanyan, tacita-cita lé geutanyoe bèk lé tapeubuet maksiet. Tacita-cita lé geutanyoe bahwa bèk lé tatinggai seumbayang, bèk lé tatinggai beuet, dan bèk lé tatinggai ibadah-ibadah nyang geupeurintah lé Allah Taala, baik beusumber peunaikheun daripada ata nyang wajéb atau daripada ata-ata nyang sunat. Nah, kareuna teungku, meunyoe taneuk kalon ureueng saleh geupeugah dalam kitab Ihya, na lhèe macam ciri-ciri ureueng saleh bak ibadah. Peurtama ilèe, geuseumayang wajéb nyan cit ka teutap. Lheueh seumayang wajéb, na seumayang, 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 seumayang kok jai. Sehingga meupok watèe seulanjut jih, watèe ibadah seumayang wajéb. Nyang keudua, geumeudzikir teungku lheueh seumayang, geumeudzikir sehingga meupok watèe seumayang seulanjut jih, meunan kira-kira. Atau nyang keulhèe teungku, ureueng lheueh geuseumayang geucok Quran, geubeuet teungku. Nyan keuh ibadah ureueng-ureueng awai. Ibadah ureueng-ureueng awai. Jadi maka geupeugah lé Imam Ghazali geutanyoe, ngat taturi droe teuh toh dib na ka ibadah keupada Allah, lam 3 minggu na geupeugét uku uroe 7 uroe. Nyoe tacok dari Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, 7 uroe. Lam masa 7 uroe nyoe teungku geutanyoe nyan jai that lalée. Nibak uroe Jumat geuyue cok untuk geuibadah. Supaya tameulakée bak Allah, kheun Imam Ghazali, beututôp teungku atra nyang 6 uroe nyang le that lalée teuh bak ibadah deungon taibadah uroe Jumat. Mulai malam lé jih. Mulai malam teungku nyan atau seupôt Jumat, uroe Hamèh seupôt Jumat mulai nyan laju hingga teungku abéh watée Jumat. Artinya abéh watée daripada seumbahyang Jumat. Bak tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala beuék tutôp teungku atra nyang 6 uroe nyang le that sia-sia bak geutanyoe. Jai that tuboh watée teuh hana meukeue kon untuk beuribadah. Tameulakée beututôp deungon saboh taibadat nyang keujeuet maka geupeugah keistimewaan dalam hadis Nabi. Kemudian keumbali lom keunoe teungku nafsu nyang keulhée. Nyang peurtama ka lheueh that nyoe nafsul amarah, nyang keudua nafsul peunaikheun lawamah, nyang keulhée wa tsalisatul mutmainnah, nafsu nyang mutmainnah, keunan nyang geusebut-sebut lam dalam Quran, mutmainnah, irji'i. Ya. Dianya nafsu amarah, nafsu mutmainnah itu yang mencahaya ia dengan cahaya hati, akan hati, sehingga menyunyi ianya nafsu mutmainnah daripada sifat-sifatnya yang tercela dan berakhlak ia atau zahir ia dengan akhlak-akhlak yang terpuji. Dianya sifat mutmainnah itu atau nafsul mutmainnah itu yang muta'allimina amilina, ureuëng nyang beulajar lagi nyang beuramal ia akan sebagai amal nyang baik. Meunurot neupeugah lé Syekh Dahlan Kediri, nyang mana nyang keulhée geusyarah lé gobnyan, nafsu nyang keulhée nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah nyoe teungku disinari até geutanyoe, sehingga sunyi geutanyoe daripada sifat-sifat nyang tercela. Dan lahé deungon sabab na nafsu amarah, yaitu akhlak-akhlak nyang terpuji. Lagée contoh, nafsu mutmainnah nyoe adalah jiduek bak ureuëng-ureuëng nyang beuet. Ha? Muta'alliminal amilina. Ureuëng-ureuëng nyang beuet teungku nyang meurunoe iéleumé agama, iéleumé syariat, lagée geuteumeung meunan geuamai. Nyan berarti gobnyan ka neucok nafsul mutmainnah. Tikana nafsul mutmainnah sajan gobnyan. Watée nyang ka geuteumeung geuamai, nyan gon. Kana geupeugah lé Nabi, taamai iéleumé nyang ka jeuet nyan neuilham lé Allah, lé Nabi, daripada iéleumé nyang hana jeuet tulông. Jadi jiduek bak ureuëng beuet. Ureuëng beuet nyang amilin, nyang geuamai ata-ata nyang ka geudeungoe bak surah-surah ulama atau surah-surah gurée, geuamai lagée nyang ka geuteumeung. Berarti teunang até geuh. Ah, teunang jiwa gobnyan. Karena nyan adalah timoh daripada nafsul mutmainnah. Keunan geutanyoe teungku saboh-saboh watée peusoalan nyang cukup brat meukaleueng dalam ulée ateueh. Ban tajak tanyong bak ulama, tajak tanyong bak ureuëng nyang além bahagian nyan, ban geujaweueb teungku sipuah até teuh. Laju tamai lagée nyang ka geupeugah lé ulama nyan. Nyan berarti geutanyoe hot nafsul mutmainnah. Teunang jiwa teuh di saat geutanyoe, oh, bak watée ka takeureujakan, lheueh tateupeue, tapeubuet lagée nyang ka geupeugah lé gurée. Dan beurmula nyang keupeuet nafsul mulhimah. Wa hiya allati alhamahal ilmu wat tawadhu wal qanaah was sakhawah. Faliza kanat manba'al sabri wa tahammuli wa syukri. Wa hiya nafsul auliyail karam. Dan beurmula dianya nafsu nyang keupeuet nafsu mulhimah. Dianya nafsul mulhimah itu allati nyang mengilham ianya Allah akan ilmu dan tawadhu dan qanaah dan sakhawah, yaitu dermawan. Faliza kanat, maka dengan demikian, ada ia itu terbit kesabaran dan tahammul dan syukur. Dianya nafsu mulhimah itu nafsu aulia nyang karam, nyang mulia. Nyang keupeuet neupeugah lé Syekh Kharbuti atau neusyarah lé peunaikheun Said Dahlan Keudiri, nyang mana nyang keupeuet geupeunan nafsu mulhimah. Nafsu mulhimah nyoe teungku neuilham lé Allah Taala bak ureuëng nyang geujok nafsu nyan iéleumé. Ya, neuilham lé Allah Taala iéleumé bak ureuëng nyan. Dan neuilham tawadhu, neuboh sifeuet tawadhu bak tuboh ureuëng nyan. Dan neuboh sifeuet qanaah bak tuboh ureuëng nyan. Dan neuboh sifeuet sakhawah, yaitu dermawan bak sifeuet, peunaikheun bak tuboh ureuëng nyan. Peue makna daripada tawadhu atau iéleumé? Ureuëng nyan teungku han saban lagée geutanyoe lé geubeuet. Geuilham lé Allah. Ureuëng geuilham, makna takrif ilham, yaitu geuteupeue sesuatu huköm, bahkan meuleubèhi daripada geutanyoe teupeue lewat ilham daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Kon lagée jalan geutanyoe beuet teungku, lagée meuseu umpamanya tabeuet di dayah, tameuulang teuga, deungon seubab tameuulang geubi carông lé Allah, geubi jeuet teuh. Nyan teumasok geupeumulia lé Allah geutanyoe, geukheun karamah. Meunyoe Abu awai geupeugah ureuëng nyang beuet, nyan mandum ureuëng karamah. Jadi lé Abu kon geuboh makna karamah nyoe beurarti jeuet ipo lam awan. Jeuet geujak ateueh ie. Meunyoe takheun keu gobnyan meukudée babah teuh, kon nyan geuboh makna karamah. Makna karamah mulia. Ureuëng nyang beuet mandum mulia teungku. Karena geupeugah keudroe geuh Nabi. Peugah keudroe geuh Nabi. Buet nyang paléng gét lam donya, beuet ngon seumeubeuet. Dan bantu ureuëng beuet. Seulaén daripada nyan, hana gét. Artinya, hana juna masjid itu. Keurimue bak punggong keubeue. Keurimue bak punggong leumo. Dialét-alét ngon iku leumo. Ipoh lé maté lé, ipajoh lé binatang inan bak punggong leumo, bak punggong keubeue. Nyan keuh. Jadi, ureuëng nyang geuilham lé Allah peurtama éleumèe dan neujok bak tuboh ureuëng nyan sifeuet tawadhu, merendahkan diri teungku. Karena makna tawadhu, tapeureundah droe, bahkan paléng gét tatawadhu geupeugah watée meurumpok ureuëng nyang leubèh além daripada geutanyoe. Ya. Karena tapeugah nyoe droe teuh bangai nyoe patôt dan jeuet teulông. Ya, supaya geutanyoe teungku bék teurasa, peue nan takheun, leubèh dalam jiwa geutanyoe. Kemudian, qanaah. Makna sifeuet qanaah, geuboh makna di dalam ayat Quran, qanaah nyoe teungku lagée rambideuen. Dalam surat Al-Ankabut na sifeuet-sifeuet qanaah. Lagée rambideuen. Rambideuen nyan teungku hana hareukat brat that ijih. Ipeugét laju nyaréng bak arah angén. Watée na bangbang, ipo bangbang. Keunan bak meuleukab. Ijih iduek i teungoh. I teungoh iduek lé rambideuen nyan. Kham meuleukab bangbang saboh. Rab ijak thop icok. Iduek lom bak thot. Hana sibok i gobnyan teungku bak mita lagée gob mita umum jih, hana i gobnyan. Alheuh nyan sakhawah. Makna sakhawah dermawan. Dermawan nyoe meunyoe jiduek bak aulia, bak wali Allah, bak ureuëng saleh, nyoe laén teungku. Han saban ngon dermawan geutanyoe. Karena ureuëng-ureuëng nyang saleh, peue nan takheun, meuseudeukah, nyan beda that. Geumeuseudeukah han geujok keudroe geuh. Ngat bék iteupeue. Bahkan geupeugah dalam kitab, meunyoe lorong nyan seuréng ijak-jak aneuëk yatim, nyan geujak tiek malam péng. Watée iteubiet beungoh singoh, ieu ka teutiek péng na. Na meureutôh ribée teungku, 20 nyoe. Nyan aneuk miet piléh. Ngat bék meusoe soe jok péng nyan. Nyan sifeuet daripada ureuëng-ureuëng saleh bahkan wali-wali Allah. Meunan cara geumeuseudeukah lé ureuëng nyan. Sakha. Teuma meunyoe sakha di dalam éleumèe fiqah lagée geupeugah dalam kitab I'anatut Talibin jilid 1 bak khutubah I'anah, makna sakha nyoe lagée geupeugah lam hadis, "As-sakhiyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah. Wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar." Ureuëng dermawan toe deungon Allah, toe deungon manusia, toe deungon syeuruga. Ureuëng nyang kriet, jaôh deungon Allah, jaôh deungon manusia, toe ngon nuraka. Geuboh teuk makna oleh peungarang di dalam kitab I'anah makna daripada sakha, ureuëng nyang dermawan, makna dermawan, galom geulakée teungku awai geubi, nyan geukheun dermawan. Sifeuet dermawan nyoe adalah sifeuet Allah. Ya, watée tapeupanyang bacut teuk, sifeuet dermawan nyoe adalah sifeuet Allah. Kiban sifeuet Allah? Neukalon, teungku, watée tameulakée bak Allah Taala, nyang geubi lé Allah nyang terbaik bak Allah, kon nyang talakée lé geutanyoe. "Ya Allah, ya Tuhan lôn, ya Allah, lôn na lôn padé 10 ranté. Neubi, ya Allah, beugöt padé beu trôk jakeuet." Nyan tameulakée. Lheueh takoh 10 ranté nyan, 'oh paih lhèe gunca. Peue hana geuteurimong doa geutanyoe lé Allah? Atra nyang hana talakée geubi. Ya, karena nyang terbaik bak Allah atra nyang hana talakée kadang. Atra nyang hana talakée geujok. Rupanya tanyoe, teungku, disambil-sambil tajak u blang, na tameucapli. Hana luwah, teungku, na meuteuranté. Alhamdulillah boh jih. Sigo geupot pokok jih, teungku, teutôp. Abéh péng nyang blang seukian, laba-laba lom rumpok hana meutingat pih dak hana jeuet padé. Itôp deungon bak capli nyang cukôp le neubi boh lé Allah Taala sehingga neukôk capli pih na yup. Nyan geukheun sifeuet dermawan. Atra nyang hana talakée geubi lé Allah. Bahkan hana talakée sama sekali geubi cit. Hana talakée pih. Le taseumayang lé geutanyoe segala macam nyoe jéh, hantom pernah tameulakée, "Neubi, ya Allah, beumudah rezeki," hantom. Hantom pernah. Nyang hantom pernah. Ya, hantom pernah talakée. Tapi sabé geubi lé Allah. Hantom pernah talakée, nyan keuh dermawan Allah. Karena bala nyang paléng rayeuk hana laén. Nyang paléng rayeuk bak tingkat 5 minét nyan keuh watée keuneuk maté teuh. Nyan nyang brat that. Nyang brat that didaya lé syaitan. Ya. Didaya that-that geutanyoe. Bak 5 minét nyan. Bak 5 detik nyan, watée geusuet nyawöng teuh lé malaikat, nyan keuh inan. Nyan pertaruhan geutanyoe antara syaitan deungon geutanyoe. Meunyoe geutanyoe geuismah lé Allah, geupeulihara lé Allah, ubé na syaitan-syaitan nyang jipeurupa ureuëng chik geutanyoe, baik ureuëng chik agam atau ureuëng chik inong geuduek, nyang agam geuduek rot uneun, ya, inong geuduek rot wie, ureuëng chik teuh, tapi nyan syaitan, teutap, teungku, han tapatéh lagée ajakan mak atau lagée ajakan ayah teuh, geutanyoe seulamat. Ban ka seulamat, teuka malaikat, teungku, geupeugah droe geuh, "Lôn nyoe malaikat. Geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala bak lôn bahwa geuyue peuseulamat gata." Aleuh nyan, teungku, geurahôb ureuëng nyang keuneuk maté nyan. Walaupun keudéh, geurahôb, entah ngon jaroe, geurahôb lé malaikat bak muka geuh. Hana geupeugah jaroe inan, pokok jih geurahôb. Watée geurahôb nyan, teungku, nyawöng teusuet laju tanyoe. Raseuki that-that. Teuseunyum geutanyoe lagak ruméh keudéh. Sép lagak. Geurahôb. Watée geurahôb lé malaikat, tanyoe bahagia. Teuma meunyoe tapatéh lagée geupeugah lé syaitan, lagée ipeugah lé syaitan, teungku, peurupa mak ngon yah teuh, ka keuh binasa tanyoe. Mandum geulé amalan tanyoe, ka maté dalam keadaan kaphé. Naudzubillah. Nyan keuh rintangan nyang paléng rayeuk. Bé na rintangan untuk geutanyoe, karu ngon keuluwarga, karu ngon peurumoh, karu ngon aneuk, karu ngon ureuëng gampông, hana that. Nyang brat that watée keuneuk maté teuh. Nyan nyang brat that. Hana pat tapeugah hai nyan. Geutanyoe ka teuéh, teungku, ka imeurupah-rupah syaitan. Sampoe geupeugah dalam saboh kitab, syaitan nyan bila ka ijak meudua lhèe droe keunan bak tubôh geutanyoe nyang keuneuk abéh nyawöng, hana berhasil, iwoe, ijak ureuëng laén lom nyang leubèh le. Ijak lom, teungku, hana cit berhasil. Maka barô geujak syaitan keunan ikheun untuk geupeuseulamat geutanyoe geuismah lé Allah Subhanahu wa Taala, barô geujak malaikat untuk peuseulamat. Nyan ban. Keumudian nyang keulimong, nafsu nyang keulimong, mardiyah. Wa hiya allati radiyat bitilka anillahi kama qala ta'ala wa radu anh. Dan bermula nafsu nyang keulimong geupeunan deungon mardiyah. Dianya nafsu mardiyah itu meurida ia demikian daripada Allah Ta'ala. Sebagaimana nyang ka neufeureuman lé Allah Ta'ala, "Wa radu anhu." Peurtama makna watée geutafsir "wa radu anhu" di dalam kitab tafsir, rida mereka akan Allah, maka Allah pun akan rida kepada mereka. Jadi, Teungku, watée ureuëng mukmin umat Muhammad ka tamong syeuruga, nyoe Teungku geukheun lé Allah di dalam syeuruga, radu anhu. Mereka-mereka itu, rida mereka itu akan Allah, dan Allah pun rida kepada mereka. Jadi, meunyoe ka rida, hana lé, ka bék. Geujok teuk nikmat Allah lam syeuruga nyang cukôp le. Cukôp le geujok nikmat. Ka lheueh lôn surah-surah bahwa peurtama-tama ureuëng ahli syeuruga nyang geupajoh makanan, yaitu até eungkôt nun. Nyan hana teutuoh kiban, hana geupeugah. Até eungkôt nyan nyang tapajoh lé geutanyoe meunyoe tamong dalam syeuruga, peurtama-tama nyang geupajoh lé ureuëng asoe syeuruga. Dan keusoe geujok nafsul mardiyah nyoe? Dianya nafsul mardiyah itu nafsul arifin. Ya. Ureuëng nafsul arifin, artinya ureuëng-ureuëng nyang arifin, arif billah. Ureuëng-ureuëng nyang beuribadah teuga that nyang arif billah. Ya, nyang ureuëng nyan, Teungku, hana peureulèe mulia bak manusia. Hana peureulèe. Beumulia bak Allah ureuëng nyan. Hana peureulèe bak manusia mulia. Hana mulia that dikeue bak manusia. Peureulèe bak Allah gobnyan mulia. Nyan ureuëng arif. Nyan ureuëng nyang geujok nafsul mardiyah lé Allah. Karena nyang ujông that-that nyang peureulèe geujeh. Teuma meunyoe Allah ka rida keu geutanyoe, dak manusia pih rida. Meunyoe geutanyoe peue na ikheun hana geurida lé Allah Ta'ala dan dak teukeudi rida lé manusia, sia-sia mantong. Hana deungon. Ya, hana. Ya. Dan nyang keunam, nyang terakhir, nyoe nyang hana bak geutanyoe. Nyoe hana. Wassadisatu salihah. Nafsu nyang keunam, yaitu nafsu salihah. Peue ta nafsu salihah? Dianya nafsu salihah itu makam rahasia antara Allah dan antara ureuëng-ureuëng nyang salihah. Dianya itu nafsu para nabi-nabi, nafsu para nabi-nabi dan mursalin. Nyoe hana, hana bak tanyoe. Hana bak tanyoe. Nyoe nafsu bagi para nabi-nabi dan juga ureuëng-ureuëng nyang mursalin. Nyang keunam macam, toh-toh nyang na bak tanyoe, tanyoe phôn. Phôn nyang na mandum tanyoe nafsu amarah. Sifeuet dikeubah na bak geutanyoe, galak teuh nyang leuzat-leuzat, nyang syahwat-syahwat, dan membawa kepada brôk akhlak. Nyan, nyan na bak geutanyoe. Padahai nafsul amarah nyoe adalah bak kafé, bak ureuëng, bak syaitan, dan juga bak ureuëng-ureuëng nyang fasik.